लो सब्जी वाला सब्जी, ताजी ताजी हरी हरी सब्जी वाला। ओ काकी, जीजी, बुआ, थाको ध्यान कटे है? लीली शाक वारो अटे है। का दादा, का वो पालको है कई? अरे जीजी, अरे ताजो पालको है, आज ही बोली में ती ने आयो मूं। लीलाम बोली में ती लायो आज ही ताजो पालको। अरे दो तरह को पालको मारे पा, देसी पालको ने गद्दा पालको, दो ही तरह को है। काओ शाक वाला दादा, काओ भिंडा को भाव बताओ नी काओ, कैतरू दिया ही? अरे भिंडा के? अरे ली लो जीजी, भिंडा हिसाब ती लगई लूंवा। अरे 20 रुपया का पाव है। कतरा बा? 20 रुपया का पाव? 80 रुपया किलो। ओ बा, कटे उनारा में माए भिंडा खावा दो न खावा दो ती, के दारा ज खावा दोगा? ओ जीजी, 60 रुपया किलो तो मारे भी पड़िया वहाँ बोली में, मारे घर थोड़ी लागी रिया ही कई। अरे भिंडा कम आई रिया अबार, भाव तो रहेगा यो। अरे नया नई भिंडा है, खाणा है तो ये तो भाव है, 2-5 रुपया कम दे दीजो किला पे। ओ दादा, अरे काची केरिया भाव तो बताओ मु, कटे मु लई लूं ती पाया बताओ घणा, बस पाछी छोड़ी जानी पड़े मु। ओ काची केरी है कि? ये तो 50 के आधा किलो। ओ दादा, माके गाम में घणा आंबा है, ओ 8-15 दिन बाद अतरी केरिया आई जा, कोई 5 रुपया किला में नी पूछेगा, 100 रुपया किलो कई वेगा ओ काची केरिया। माके घर का सोरा सोरी दूसरी हरता पड़ता फेंकता पड़े हैं, वे केरिया खाता आधी खाई ने। ओ दादा, ये तो देसी केरिया है, ओ अणा के पते अतरा, ये कलिया आम की पाकी तकी वे तो सारा 50-60 रुपए किलो लोई सही थी। ये गलकिया ने तरोया के भाव है? अरे गलकिया ने तरोया सब ही 20 रुपया की पाव है ही। अरे थाके लेणो को ही होता हो, शाका तो सब महंगी है। कटे भाव ही ज पूसो के लोगा भी सही। अरे अबार अणी उनारा में शाका खाओ भले मां सा, पैसा सावे पैसा। ती होसो के कोई खाली कोड़िया के दाम दे दे तो मारे नी एरी कटे। मारे घर उगी री वे तो भले मु ठंडो गरम कर लू भाव। वो मारे हाथ में गई। 1 रिप्यो कम नी है मां सा, मुंह काटन दुख था है। काओ दादा, मारे घर में आठ दस जणा है, किलो खान शाक तो लेणी पड़ेगी। अरे, भले भिंडा लो ने, भले तरोया लो ने, गलकिया लो, 1 किलो शाक तो सावे हो, ने किलो शाक 100 रिपया की दो ती का हो, ने 80 रिपया की दो, तो एक टेम की शाक तो घणी महंगी पड़ेगा तो। ओ मारा बा, अतरी मोंगी शाक तो नी खवाय ओ दादा, थोड़ो थी हिसाब ती लगई लो तो लेवई जा। ओ दाम बराबर शाक मले तो अबार लई ला मी भले किलो 2 किलो लई ला, तो हांजे वो दो ही टेम वई जा माके। ओ जीजी, थी तो किला आधा किला की होसी रा है। मारे तो यहाँ नरी शाका वगड़ी जा तो फेंकणी पड़े मो महंगा भाव की। मारे तो टेम पे विके कोनी, जो खराब भी वे, तपी कतरो रियो है। पर कई करो, ओ, काम तो करनो पड़े, धंधो पानी तो करनो पड़े के। अबे अण में कोई दिन नफो ही मले ने कोई दिन नुकसान ही वई जा। अबे मु आखा गाम में घूमी रियो, शाक कम विकी री मारे। तो शाका वंसेगा ने आज तक भी काले खराब हुआ पे ई जा, इतो तो लोग ले थोड़ी कई। ताजी ताजी शाका मांगे, ने भले ले थोड़ी। मुई कई करूँ मां सा? ओ काकी, देखो मारे आड़ी थोड़ो ने लोगो ने, खाओ खाओ, आखी जिंदगी कमाई रहा है। लीली शाक तो खावा नी का हो एकाध दन। काई लाड़ी, मेथी की शाक हुकई वेगा नी, ये हरा में थने। देखो नी का है, गोरियो खान हुक्की शाक मेथी की। ओ, अबे मेथी की शाक ही बणावांगा, वाई लीली रेगा तो असो लाग्या लीली शाक खाई रहा है। हाँ यो काकी, हाँसी की रा थी तो। ओ, हुक्की मेथी की शाक तो नरी पड़ी। हामू पानी की मेथी की शाक बनी लो, नमक लागे ने मरसा लागे खाली। तेल ने वगार कई देणो नी पड़े, सस्ती सुंदर शाक या तो, लिल्ली की लिल्ली, ने हर की हर पूरी वी जा, दारा ती ने छुटकारो मल जाए, रोज रोज दारा तो भावे कोन देखो। अरे, मु तो थोड़ो 10 रुपया को लीलो धणो लई लू, ने रुपया 2 रुपया की मरसा लई लू लिल्ली। ओ, चटनी वणी लूँ बढ़िया धणा की, ने मेथी की शाक वणी लूँ हुक्की, ने मक्की का रोटा करी ने जिमू मु तो धापी ने। उनारा में रोटा ही नी भावा लाग्या हो। हाँ, ओ पति बुआ जी, सही की रा ती। ओ, मु तो योज करूँ, मु 10 खान रुपया को धणो लई लूँ, ने मारे चटनी वणी लूँ, ने मु मेथी की शाक ने मक्की का रोटा करूँ आज। ओ दादा, ती तो अशी करो, 10 रुपया को धणो दे दो माए। ने दो चार मरसा लागी दो अबे, मरसा तो फ्री ज आ धणा के अंडे। ओ जीजी, 10 रुपया को धणो नी आगा, 20 रुपया को 100 ग्राम है धणो। धणो तो मली नी रियो अबार ने, उनारो साल रियो उनारो। हियारो मत हमजो कटे थी, साड़े घर के खेत में ती उपाड़ी ने खुद ही चटनी बनी लो थी। 20 रुपया लाओ, 100 ग्राम धणो दुवा खाली। ने मरसा को तो नाम ही मत लो। अरे, 100 रुपया किलो लीली मरसा। मरसा दो सार नी मलेगा अबे। का रे दादा, ओ मारा बा, कई महंगी वाड़ो आयो रे। कई लीली शाका खवा नी खवा मांका ती। ओ रोज दारा खाई रा मी तो, दारा खाई खाई ने मुंडो आई गयो मांका तो। ओ के के खाटी सा मले तो खाटो वणुआ ने। अबार तो मेथी की शाक वणुआ। ओ खाटो ने लापसी वणुआ, मु तो दे लीली शाक आपा ती खवा कोनी है। साल रे लाड़ी, खाटी सा लीने आवा के के गाम में मले तो। अरे जीजी, मु तो मुई लीलाम बोली में ती लऊं, मारे घर थोड़ी लागी री कई। मु कई करूं, मारे आवे वणी हिसाब ती वेसू मु तो। अब थाके जमे वा लो ने जमे वो करो। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने वताजो आपके यां सब्जिया को कई भाव है ने वीडियो कसो लाग्यो।